Holstebromi isiginnaartitsisarfiup Nordisk Teaterlaboratoriumip kalaallinut Danmarkimiittunut kalaallisut oqaaseqartunut podcastimik tusarnaagassiortalernissaminut Danmarkimi Slots- og Kulturstyrelsip suliariumannittussarsiussinera ajugaaffigigamiuk 2025 tungaanut tusarnaagassiortalissaaq. Slots- og Kulturstyrelsilli suliariumannittussarsiussinera ersarinnginnerarlugu qinnuteqarsimasunit isornartorsiorneqarpoq. Piumasaqaat taama ersarlutsigitillugu aamma taamaalilluni piumasaqaat naammassiniarnissaat ajornartorsiortorujussuuvoq. Inuugujoq, angerlarsimaffeqanngitsunut periusissianut taarpillugu isumaginninnermut naalakkersuisoq Jess Svane aallakaatitsinni pulaartigissavarput. Ullumikkut pingasunngornermi januaarip aqqarnganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Sirius Patruljemi kalaallinik siullersaalluni sakkutuutut nakkutilliiqataasimasoq Alfred Olsen isumaqarpoq kalaallit amerlanerusut nunatta nakkutigineqarnerani peqataanerusariaqartut. Tamannalu Inuit Ataqatigiinnit Siumumiillu isumaqatigineqarpoq. Sirius Patruljemi nakkutilliisut Tunup avannaarsuani nunarput nakkutigisarpaat, nakkutilliisullu amerlanerpaartaat qallunaajusarput. Kia nunat nunarput nakkutigissagamiuk? Allat nakkutigissavaat? Naamik. Ilissi inuusuttut akisussaaqataasariaqarpusi. Alfred Olsen 1970-imiit 1972-imut Sirius Patruljemi sakkutuutut qimussimik nakkutilliiqataasimasoq taama isumaqarpoq. Tamannalu Siumumi illersornissaq pillugu oqaaseqartartumit Doris Jakobsen Jensenimit isumaqatigineqarpoq. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviaraanni sorsunnersuup aappaani kalaallit peqataajuaannarnikuupput. Taava 1950-imi Siriusi aallartippoq. Tassanilu ima ikittuarannguanik kalaallinik peqataasoqartarsimavoq. Soorunalimi Kalaallit Nunatsinni najugaqartutut isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma nunatta innuttaminnut peqataaffigineqartariaqartoq nunatsinni taamatut nakkutiginninneq eqqarsaatigalugu. Kalaallit Sirius Patruljemi nunattalu imartaani nakkutilliisut amerlineqarnissaat Inuit Ataqatigiinnit aamma ammaffigisorujussuuaat. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinni tunngaviusumik isumaqarpugut kikkulluunniit kalaallit sakkutuunngorusuttut akornusersorneqassanngitsut, tassa qinnuteqarniaruni sakkutuunngorniarlutik kikkulluunniit periarfissartik atorlugu taamaaliorsinnaapput. Inuusuttut ilinniarfissaannik killilersuisariaqannginnatsigit taanna ammaffigisorujussuuarput. Nunatsinni sakkutuut nakkutilliinerat Siriusimiinnaanngitsoq aamma imartatsinni alapernaarsuillutik nakkutilliisut kalaallit amerlanerusariaqartut Alfred Olsen isumaqarpoq. Sakkutuunngorniarnermimi sakkutuujunermilu ilikkagassat atorluarneqarsinnaasut Alfred Olsenip oqaatigaa. Imminut aqussinnaaneq ilinniassavaat. Disciplin. Aammalu suleqateqarsinnaaneq. Taanna pingaartorujussuuvoq inuit suleqatigiissinnaanerat angusaqassagunik. Taamaattumik neriuppunga inuusuttorpassuit kalaallit soqutiginnillutik peqqissuullutik Siriusimut imaluunniit nakkutilliisunut suliffinnut sakkutuunngorumaartut. Nunatsinnilu Kalaallit Nunatta illersorneqarneranut alapernaarsorneqarneranullu suliaqartut amerlanerunissaat nunatsinni partiit annersaasa marluusut Inuit Ataqatigiit aamma Siumut isumaqatigaat. Tunumi alapernaarsuinermut tunngatillugu aammalumi sinerissatsinni alapernaarsuinermut tunngatillugu aamma kalaallit akuunissaat pitsaasorujussuartut isigaarput, soorunami nunatta illersorneqarnera alapernaarsorneqarneralu aamma uagut nammineq peqataaffigisinnaagutsigu allanik isumalluuteqarnata assut pitsaassammat. Takorlooriaruk immaqa Danmarki assersuutigiinnarlugu, immaqa assersuut pitsaanerpaanngikkaluartoq, kisianni qallunaat qallunaajunngittuinnarnik paarsisoqartuuppat nunaminni. Tamanna soorunalimi innuttaasut akuerinavianngilaat. Isumaqarpunga aamma uagut nunatsinni akisussaaffimmik tiguserusunnerput annertusiartuinnartillugu, naalagaaffinngornissatsinnut qanilliartuinnartilluta, akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut piumasaqarneq tupinnartuliaanngitsoq. Holstebromi isiginnaartitsisarfiup Nordisk Teaterlaboratoriumip kalaallinut Danmarkimiittunut kalaallisut oqaaseqartunut podcastimik 2022-miit 2025-mut tusarnaagassiortalernissaminut Danmarkimi Slots- og Kulturstyrelsip suliariumannittussarsiussinera ajugaaffigaa. Taamaalilluni 2025-p tungaanut tusarnaagassiortalissaaq. Slots- og Kulturstyrelsilli suliariumannittussarsiussinera ersarinnginnerarlugu qinnuteqarsimasunit marluusunit isornartorsiorneqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut Radio Inunap kalaallisut tusarnaagassiaanik siullermeerlutik qaammat tulleq tusarnaagassinneqassapput. Kalaallinut tusarnaagassiorusullutik qinnuteqartut allat arfineq-marluusut KNR-imiit allagaatinik takunnissinnaatitaanerup kingorna paasivarput. Taakkulu ilagaat tusagassiortoq Danmarkimi najugalik Parnannguaq Kleist. Soorunami pakatsivugut. Paornánguaq Kleist kalaaleqatini tusagassiortut marluk tassaasut Jokum Nielsen Bikki Reimerilu peqatigalugit qinnuteqaraluarput itigartitaasunulli ilaallutik. Suliariumannittussarsiuussinermilu piumasaqaatit ersarinngippallaarnerarlugit isornartorsiorpaat. Allassimannginnami sapaatip akunnerini qanoq sivisutigisumik aallakaatitsisoqartarnissaanut eqqarsaateqartoqarnersoq imaluunniit podcastiussanersoq, tassa. Tamakkununnga tunngatillugu piumasaqaatitaqanngilaq. Kalaallinut Danmarkimiittunut tusarnaagassiorusuttunut Slots- og Kulturstyrelsip piumasaqaatai arfineq-pingasuupput, taakkununnga ilaallutik aallakaatitassiat imarisassaat kalaallisuujussasut, nutaarsiassartaqarlutillu aliikkutassiassanik imaqassasut ussassaarutitaqassanngitsullu. Taariikkatta saniatigut Slots- og Kulturstyrelsip qinnuteqartut suliatigut piginnaasatigut, misilittakkatigut oqaatsitigullu piginnaasaat ilaalu ilanngullugit pingaartillugit piumasaqaammi allassimavoq. Piumasaqaatit taakkua aallaavigalugit qinnuteqaraluartut ilagaat nutaarsiassaqartitsivimmit Seismomeersut. Taakkua Danmarkimi kalaallit illuutaat kalaallillu tusagassiortut arlallit suleqatigalugit sapaatip akunneranut sivikinnerpaamik akunnerit 20-t kalaallisut tusarnaagassiortarniaraluarput. Nutaarsiassaqartitsiviup qinnuteqannginnermini kalaallit Danmarkimiittut arlallit toqqaassinnaagaluarunik sunik tusarnaagassaqarusussagaluarnersut apersoqqaarsimagaluarpai. Jeg tænkte sådan, det var godt nok ærgerligt. Eqqarsarpunga, uggornaq, aamma suliassamut qinnuteqarnissamut misissueqqaangaatsiarnerput naammanngitsoq tupigusuutigaara. Ikke var godt nok. Taamaattumik Slots- og Kulturstyrelse suliariumannittussarsiuussinermini ersarinnerusunik piumasaqaateqarsimasariaqaraluartoq isornartorsiuisut isumaqarput. Aningaasaateqarfinni qinnuteqarnermi misilittagaqanngilanga. Kisianni piumasaqaat taama ersarlutsigitillugu aamma taamaalilluni piumasaqaat naammassiniarnissaat ajornakusoortorujussuuvoq. Qinnuteqarsimasut isornartorsiuinerannut tunngatillugu KNR-imiit Slots- og Kulturstyrelse oqaaseqartinniarsaraarput. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 491-iusut oktobarip naalernerani saqqummiunneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut angerlarsimaffeqalernissaannut suliniutissatut Naalakkersuisut periusissiaat ippassaq saqqummiunneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu periusissiaqalernera Ilisimatusarfimmi Issittumi atugarissaarneq pillugu Ilisimatusarfimmi pisortamit Steven Arnfjordimit pitsaasutut nalilerneqarpoq. Anguniarneqartulli ilai akisussangatippai. Isumaginninnermut Naalakkersuisup Jess Svanep nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerlassusaasa kisinneqarnerini paasisat Kofoeds Skolemi siorna oktobarip naalernerani saqqummiuppai. Naalakkersuisullu angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu maanna 2023-mi periusissiaqalernerat Issittumi atugarissaarneq pillugu Ilisimatusarfimmi pisortaasumit pitsaasutut nalilerneqarpoq. Det er en strategi, vi har ønsket os. Os, der har været både involveret i det rent. Uagut ilisimatusarnermik aamma qanimut sullissinermik piffissami sivisuumi suliaqarnikuusugut periusissialiortoqarnissaa kissaatigisimavarput. Politikkikkut allaqqaammut oqaasertalersorneqarsimanngikkaluarpoq imaluunniit kissaateqartoqarsimanani kiisalu susassaqarfimmut tunngatillugu pilersaarusiortoqarsimanani. Maannali tassa periusissiaqalerpoq, tamannalu pitsaasuuvoq. Illoqarfinni annerusuni inissaaleqineq angerlarsimaffeqanngitsuunerup annertusiartorneranut pissutaaqataavoq. Naalakkersuisullu periusissiaanni ima allapput: Periusissiami suliniutit arlallit aqqutigalugit innuttaasunut angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfissatut neqeroorutinik nutaanik utaqqiisaagallartuusinnaasunik aamma ikaarsaarnermi najugaqarfiusinnaasunik imaluunniit piffissami sivisunerusumi tapersersorneqarnissamik neqeroorutaasunik ineriartortitsineq aallartinneqarniarpoq. Periusissiamimi Housing First anguniagaavoq, tassa angerlarsimaffeqanngitsup nammineq inigisassaminik tunineqartarnissaa anguniagaalluni. Tamannalu kingorna inuttut ajornartorsiutai iliuuseqarfiginiarlugit ikiorserneqarnissamik neqeroorfigineqartassalluni. Periusissiaqalernera Steven Arnfjordip nuannaarutigaluarlugu anguniarneqartut ilaasa piviusunngortinnissaat aningaasatigut akisussangatippai. Det kan være vanskeligt at udføre det her ønske om at skabe en bolig til alle, der har behov for det. Inissianik pisariaqartitsisunut tamanut pilersitsinissamik kissaatip piviusunngortinnissaa ajornakusoorsinnaavoq. Akisoorujussuuvoq, tamannalu kikkut tamarmik nalunngilaat, ingammik ulluni makkunani. Kalaallit Nunaannilu oqarutta inunnut 491-inut inissiat nassaariniarnissaat artornassaaq. Ajornanngitsumik taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Lad os nu sige 491 mennesker. Det gør man ikke bare. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Jess Svane, tamassa. Qujanaq. Siullermik naalakkersuisut periusissiaanni Housing First nuna tamakkerlugu atuuttuulersinneqariartuarnissaa anguniagaavoq. Sooruna Housing First aallaavigalugu suliniuteqarniarnersi aalajangiussimagissi? Tassa taanna periusissiami siunniussaq misilittakkanik allanik ajunngitsumik misilittagaqarsimalernermik aallaaveqarpoq. Tassa ullumikkut suleriaaseq isumaginninnerup iluani qiviarutsigu, isumaginninnermut saaffiginnittoqarpat iliuusissamik pilersaarusioqatigineqartussaavoq allat tikinnginnerani. Massakkut killormut immaqa saatillugu suleriarnissaq massakkut periusissiami siunniupparput imaalillugu isertissinnarlugu, taava suleqatigalugu periusissamik pilersaarusioqatigalugu. Housing First nunani allani taanna misilittagaavoq, nunatsinni naleqquppa? Tassa misilittakkat ajunngittutut uagut nalilerparput, taamaammat taanna periuseq taanna taamatut siunnerfilik immaqa tigullugu massakkut misilikkusussimavarput, taamaammat periusissiatsinni taanna aallaavigivarput. Periusissiaq maannakkut tassa saqqummiigusi, periusissiap timitalerniarnissaa taava qaqugu aallartissava? Tassa kommunit oqaloqatigivagut, aamma Kommuneqarfik Sermersooq ajunngitsorujussuarmik oqaloqatigivarput, tassunga aningaasaleereerpugut, ilaatigut ukioq mannamut ila isertiffigisinnaasagut 32 nassaareerpagut. Tassalu uagut Naalakkersuisut aningaasanut inatsisikkut aamma immikkoortitereernikuunerput aallaavigalugu taakku init iluarsartuunnissaat isumagissavagut massakkullu aamma suliarinnittussarsiuunnerit aallartereerput. Uani ilanngutassiami takuarput Steven, oqaatigineqarpoq Steven Arnfjordimik inissianik pisariaqartitsisunut tamanut pilersitsinissamik kissaatip piviusunngortinnissaa ajornakusuussaqisoq akisoorujussuusinnaassallunilu. Soorunami periusissiaq taanna aningaasanik malitseqarsimassaaq, malitseqartinniarneqarsimassaaq? Tassa periusissiaqalernissamik peqalerneq tassa aamma politikkikkut tunuliaqutsigaavoq, aamma naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutikkut. Taamaammat qularutigineqassanngilaq tassunga aningaasartuutissanik inissiiniarneq taanna aporfilersorneqassanngilaq. Kisianni angerlarsimaffeqanngitsunik kisitsinermi 491 oqaatigigutsigit, tassaniipput sivikinnerusumik najugaqarfeerussimasut, ilaallu sivisunerusumik massa ullumikkumut tassa angerlarsimaffeqanngitsoq. Taamaammat ullumikkut suli ingerlasoqarpoq immaqa sivikitsuinnarmi qujanartumik ilai angerlarsimaffeqanngitsuunermi inissinneqartartoq. Taamaammat soorunami taanna misissuisimaneq kisitsinermi aamma oqaatigineqarpoq inissanik ilaatigut amigaateqarneq aamma ilaatigut uunga angerlarsimaffeqanngitsuulersimanermut aamma attuumassuteqartoq, taanna suliassatsinniippoq aamma pisussaaffilerpugut uagut periusissiaqalernitsigut. Aningaasat qanoq amerlatigisut tassani eqqartorneqarpat illikartissimasasi? Aappaagu aningaasanut inatsinniipput 2 million taakku init iluarsartuunnissaannut sammisut, kisianni periusissiamik sananeq imatut pisussaaffiliisarpoq piffissami aggersumut aamma nalilersuiuaannarluni aamma qanoq aningaasatigut kinguneqarsinnaanerit nalilersoqqissaarneqarlutik ingerlaviusarluni. Taakkua tassa nammineq aaqqissuuttussaassapput, uagut Naalakkersuisut pisussaaffilerpugut taama ittumik sammivilimmik suliaqassasugut. Isumaginninnermi naalakkersuisuusaanni 2 million taakkua angerlarsimaffeqanngitsunut 491-inut inissiiniarnissamut naammappat? Tassami nutaamik sanaartussagaanni taanna isumaqarpunga naammanngorujussuaq, taamaammat uagut isumaginninnermi naalakkersuisoqarfitsinni kisimiinnata, kisiannili aamma ineqarnermut naalakkersuisoqarfik uani massakkut alloriarfiusussami siullermi suleqatigivarput aamma aningaasat eqqarsaatigalugu. Maannakkut taanna periusissiaq piviusunngortinniarnissaanut angerlarsimaffeqanngitsunut qanoq iluaqutigineqassava? Tassami neriuuteqarpugut iluaqutigineqassasoq. Kisitsineq tassani uagutsinnut tunniunneqartoq imaannaanngitsumik inissiffiuvoq. Aamma isumaqarpunga angerlarsimaffeqanngittoqarnera nunatsinni uagut inuiaqatigiittut aamma akuerisariaqaripput. Aammalu inuiaqatigiinni pisussaaffigalugu aaqqeqatigiinnissamik tassani suleqatigiiffeqartariaqartugut. Taamaammat aamma taavarput NGO-nik taaneqartartut tassa aamma piumassuseq aallaavigalugu suliniaqatigiiffiit, kommunit aammalu minnerunngitsumik innuttaasut tassani suleqatigalugit taassuma suliarinera ingerlatissallutigu. Isumaginninnermi naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarluunniit. Ukrainemiut sakkutuui 100-t missaanniittut qaartartunik missiilinik sungiusariartorlutik USA-mut Oklahomamukassasut Pentagonimiit ippassaq nalunaarutigaat. In terms of what that training will look like, Klassini atuartitsiviusuni sungiusassapput. Sungiusagassaat Patriotimik taaneqartarput, taassumalu kingorna piviusumi atuilinnginnerminni pisuusaartitsivimmiikkumaarput. Ukrainemiut sakkutuui Patriot missiilinik qangalili noqqaajuarsimapput. Taakku tassaapput missiili immikkut ittut soorlu timmisartunik eqquisinnaasut. Missiilit pineqartut russinut akersuunnermi iluaqutaangaatsiassasut. Бажаю здоров'я, шановні українці. Ukrainemi præsidenti Volodymyr Zelensky USA-mut decembarimi tikeraarnermini oqarpoq. USA-p Mexicop Canadallu siuttui Mexico Citymi qanimut naapillutik ataatsimiinnertik marlunngormat aallarnerpaat. Tassaasut USA-p præsidentia Joe Biden, Canadap ministeriunera Justin Trudeau aamma Mexicop præsidentia Andrés Manuel López Obrador. Nunani pineqartuni siuttuusut ukiut tamaasa qanimut naapillutik ataatsimiittarnerat nalinginnaasuuvoq. Ataatsimiittarnerilu ikinngutigiit pingasut ataatsimiinnerannik taagorneqakkajuttartoq, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taamatut taaguusersuinermi naalagaaffiit imminnut attaveqaqatigiilluarnerat aningaasarsiornikkullu atassuteqarluarnerat pineqartoq nassuiaatigineqarluni. Ataatsimiinnermilu qaqinneqartut ilagaat naalagaaffiit killeqarfiini paarsinermi isumannaallisaaneq, silap pissusia aamma niuerneq. Grækenlandip kunngia kingulleq Konstantin 82-nik ukioqarluni toquvoq. Tamanna Athenimi napparsimavimmi piffissami kingullermi uninngaffigisaani nakorsaasa ippassaq unnukkut nalunaarutigaat. Konstantinip aappaat ataatani 1964-imi toqummat 23-nik ukioqarluni kunnginngorpoq, 1973-illu tungaanut kunngiulluni. Grækenlandimi naalakkersuisut 1967-imi uppisinneqarmata kunngi Konstantin Romimut qimaavoq. Grækenlandimiullu kunngiusimasumut isiginninnerat allanngoriartornera ilutigalugu kunngiusimasoq nulianilu dronningiusimasoq Anne-Marie nunaminnut kingusinnerusukkut tikeraartalerput 2013-imilu angerlamut nuullutik. Coronap tuniluunnerata nalaani nunatsinni nunattalu avataani aaqqissuussat annertuut aaqqissuunneqartarneri aaqqissuunneqartarsimanatik aaqqissuunneqallattaaqqilerput. Tamakkununnga ilaavoq Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games. Arctic Winter Gamesip Albertami aallartinnissaanut ullut 17-iinnanngorput. Naallu aaqqissuussaq nunatsinniit ungasinngaatsiartumiittussaagaluartoq KNR TV-kkut isiginnaartartut isiginnaagassaaleqinavianngillat. Kuasii mallannilli. Ullut unammiffiusut taavalu ullut ilaat sungiusarfiit. The Wood Buffalo 2023 Arctic Winter Gamesimik taallugu Albertami unammiuaarnissamut KNR-ip aallartassai ulluni makkunani piareersaleruttorput. Timersornermullu ataqatigiissaasoq isiginnaartartut qularnanngitsumik aamma qilanaarutigisinnaasaannik immikkut ittumik qilanaaruteqarpoq. Ukioq manna immikkut qilanaarutigivarput Arctic Winter Gamesip nunatta avataani pisarnerani kalaallit peqataasoralugit. Aatsaat taama annertutigisumik KNR TV-minngaanniit aallakaatittussaagatta. Kalaallit unammineri aallakaatittussaavagut taavalu aamma taakku saniatigut Illeq toqqaannartumik aamma Arctic Winter Gameserfiusuminngaanniit aallakaatittussaallugu. Tassa isiginnaartartussat qilanaarutissanik ulikkaarpasipput. Suna immikkut qilanaarutigisinnaavaat? Tassa ammaanersiorneq, naggataarnersiornerlu toqqaannaq aallakaatissavagut. Kisianni taakku saniatigut aamma ullup ilarujussua KNR2 aqqutigalugu kalaallit timersortartut unammisut toqqaannartumik aallakaatittussaavagut. Qanoq piareersimatigaasi? Piareersimalluarpugut tassa aamma attavissagut taakanngaanniit qulakkeerneqarnikuummat tassa ikkussuinissatsinnut tamassi qilanaalereerpugut. Arctic Winter Games 2023 januaarip 29-ani aallartikkuni februaarip sisamaani naammassissaaq. KNR TV-kkut aallakaatinneqartussat aallakaatitassat tulleriiaarneri kingusinnerusukkut saqqummiunneqassapput. KNR2-kkulli timersortunik aallakaatitsisoqartassaaq, Illeq KNR1-ikkut tassa maani kanaalikkut aallakaatinneqartarumaarpoq. Nutaarsiassiinerput naammassinialissavarput, silamut ilimasaarut Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.